Aiá:wens ne aioiánereke' tsi satéweienstha'. Tsi niwakenhnhò:ten's. Akohserà:ke. A, koh, se, rà:, ke. Akohserà:ke. Kakwitè:ne. Ka, kwi, tè:, ne. Kakwitè:ne. Akenhnhà:ke. A, ken, nhà:, ke. Kanenna'kè:ne. Ka, nen, na', kè:, ne. Kanenna'kè:ne. Kanenna. Oh niwakenhnhò:ten aonhà:'a son'wéskwani? What season do you like the most? Season niwakenhnhò:ten aonhà:'a wakon'wéskwani. I like season the most. For example, akohserà:ke niwakenhnhò:ten aonhà:'a wakon'wéskwani. I like the winter season the most. Niá:wen tsi shé:kon satéweienstha' ne Kanien'kéha, tánon' tóhsa entsisa'nikónhrhen ne tahsat subscribe.